Mo bann kamarad Morisien, ki pozision, ki manier, mo espere zot tou korek dan Lil Moris e dan lemond. Nou le vandredi 19 avril 2024 azordi, lezami. Lezami, kouma zot kone, lor de mo dernie video, mo'nn parl de lakoripsion, lakoripsion a Lil Moris, koripsion de politisien. Donk, dan sa video la, lezami, mo pe fer enn anons bien inportan. Mo anvi dir zot, tou Morisien ki an posesion ou ki kapav gagn akse a bann dokiman konprometan pou Pravind Jugnauth ou so lantouraz, zot kapav anvway mwa sa bann dokiman la. Mo'nn met enn adres email dan sa video la, anba, zot kapav chek sa adres mail la, anvway mwa tou dokiman ki zot ena, PDF, Word, PDF sirtou, zot anvi, anvway mwa. Pa ezite, anvway mwa. Zot anonimite pou garanti. Zot kapav itiliz enn lot adres mail pou anvway mwa, pena problem. Dimoman ki mwa, de mo kote, mo kapav lir sa bann dokiman la, kone ki ena dan sa bann dokiman la, e answit, mo pou fer bann video lor sa bann dokiman la. Donk, pa bizin zot gagn per ki zot idantite pou revele, nanye pa pou arive. Anvway mwa tou bann dokiman, bann bank statement ki kapav montre bann avwar ki Pravind Jugnauth ena e so lantouraz ena, ki zot ena, ki bann bien ki zot posede. Parski lakoripsion, lezami, se enn problem tre, tre grav. Kouma mo'nn deza dir zot, pou Lil Moris, se le ker di problem a Lil Moris, lakoripsion. Donk, mo al mem pli lwin, tou dokiman ki zot ena lor ninport ki politisien. Donk, bann aktif finansie ki sa bann politisien la ena, bann avwar. Mwa, mo pou zwe le rol de deklarater dezavwar de tou le politisien morisien mintnan, avan lezeleksion. Pa bizin atann ki banna pas lalwa pou declaration of assets ou mo pa kone ki zafer. Anvway mwa tou dokiman ki zot ena, zot Morisien patriot, kelkeswa dan ki pei zot ete. Si zot kontan zot pei, zot anvi ki zot pei pa koule, anvway mwa sa bann dokiman la. Nou bizin revel tou avan lezeleksion de 2024. Donk, mo invit zot, anvway mwa tou dokiman ki zot ena. Mwa, mo pou answit fer bann video, mo pou prezant sa bann dokiman la. E nou bizin konn laverite. Nou bizin konn laverite lor boukou size. Kifer laklas politik morisienn, zot pe vann Moris? Se kwa zot bit? Kifer zot pe fer sa? Ki zot rezon? Nou bizin konn sa la, lezami. Anvway mwa sa bann dokiman la. Mersi.